Vawiin August ni 23 a ni a. Tunlai te chu hei kan Pathianin min lo ziah tir, ziak tura min pek. Kei pawhin a ngaihna chu ka hriat miah loh, a awmzia pawh ka hriat loh chu, ziak tura min tih ang angin ka ziak zel a nia. Chumi ka ziah ami min pek thui ber a hi ka rawn sawi ang a, mahsengin vawi leh khatah hian ka sawi seng dawn rih lo va, a chhunzawmna ang te te khanin rawn tih a ngai dawn a. Hei hi a pawimawh em em mai a. Hemi a thupuia min pekah hi chuan, Diabola fadua nih i thlang a, i thinlung chu Diabola thinlung a ni. Babulon khaw ropui i din tak hi tih hi a ni ta a ni, thupuiah chuan. Hei hi ngun takin lo ngaithla ta ila chuan, Kristian za a za inti ram kan ni a. Pathian thu kan duh em em a. Zu rui te pawhin an hre vek a, an sawi thei vek a ni. A rui lo te pawhin an hre vek a. Khatianga hei khawvel thila kal te pawhin, zu hmun sa hmunah te pawh, Pathian thu hi chu khawi hmunah pawh hianin kan sawi tel thei zel a, kan hre em em mai a ni. Mahse, hetah hian thupuiah, Diabola fadua nih i thlang a, i thinlung chu Diabola thinlung a ni. Babulon khaw ropui i din tak hi tih min ziah tir a. Min ziah tir hnuah hian kan ram Mizoram khawpui ber en turin min tir ta a, chutah ral aṭangin, zero point maw, Seling thlen hma zero point, sawmi lai bawr chho ti ila, Aizawl khawpui a lan theihna, Sesawng kan tih te, khatiang a tlang dung ral aṭanga a lan theihna ang chi hrim hrimah te khanin min han en tir ta a. Chutah chuanin Babulon khaw ropui saw en rawh tih te kha a ni ta a, mak ka ti em em mai a. Chutah chuanin, Aizawl ka luh hma a khatiang, ka rilru, ka thinlungah khatiang thu min han pek dan te min ziah tir hnu daihah, Babulon khaw ropuiah kan Zoram khawpui pawh kan Pathian mithmuhah chuanin a lo tenawm ta hle mai a ni maw tih kha min hmuh tir dan a ni ta a, a chhungah min luh tir a. Ka rawn sawi ve leh zuai zuai a ni, a hma pawh khanin. Kan khawpui hi kei chu mawi ka ti lo, a chhunga kan kawngpui te, kopang te, a khawi hmun pawh hi mit la ngawih ngawih thinlung dek zar ang chi hi ka la hmu lo hrim hrim a. Kan step te a ṭhing a, bawlhhlawh a, pat ek nal nen kopang hnimin a bawh khat a. A kopang phei pawh chei ṭhat mam pawh awm chuang lo a. Chawlhna kan tih ang chi, ṭhutna ang chi pawh, diak nen, bawlhhlawh nen, tiang khan hruk fai, enkawl ngai loh a nih zia kha mit ngeiin ka hmu a. Chuvang chuanin mit la ngawih ngawihtu thinlung lampangah pawh en chak ngawih ngawih a, chuti lai hmun chu han tih tur pawh kha a awm lo hrim hrim a, ka kal te pawh khan, min vei tir nasa bawk si nen. Kan ram khawpui ber pawh hetianga ṭawp hnawk a, a mawi bawk si lo a, a thianghlim lo a, a fai bawk si lo a nih chuan, a khawpui lo, a thingtlang ang chi pheia chu mawi ngaihna, ṭhat ngaihna, thianghlim ngaihna awm lo a ni. Mahsengin, a khawpui ni lo, tunah hian Biate kan tih ang chi te, Leng kan tih ang te, khawi lai nge kan kal tawhna ho kha aw, khiti lai Rulchawm, khaw bul hnaih lampang ang te pawh kha a hming kan theihnghilh lawk chu a. Khatiang te kan kalna hi hmun hrang hrangah hian rawngbawlna kan kal zing tawh a, chutah chuan hei an tih thianghlim khawtlang hruaitu te leh mipui te inlungrualin a thianghlim leh fai taka an enkawl hi kan hmu zeuh zeuh mai a ni. Mahse, a khawpui ber hi entawn tur berah hi a thianghlim loh chuan, a mawi loh chuan, a fai loh chuan, maw a peng ti mai ang. A thingtlang lampang khan entawn tur kha a awm tlat loh avangin a hmahruaitu tur ber, a bulpui ber kha, khatiang entawn tlak a awm si loh kha chuanin tih te kha ngaihtuahna khanin a awm nasa em em a. Tunah pawh min veitir a hi min veitir nasa tawh lutuk a. Tuna a thupui min pek aṭang pawh hianin, tuna kan ram a chhunga mihring cheng te kan lo ṭhat tawh loh zia Pathian hianin a hmu chiang em em mai a. Mi fel, mi ṭha chu an tam lo a ni. Mahse, chu chu min siam ṭhat a, min din thar, thinlung thar min pek a. He kan khawvel maw, kan Zoram khawvel hi, he khawvel hi kan Lalpa leh Krista lalna ramah min siam a tum tawh avangin a ni a. Hetah hianin vaukhanna a tam khawp mai. Hei hi ka rawn chhiar sawi lang tel leh zuai dawn a. A thupuiah khanin Diabola faduat nih i thlang a, i thinlung chu Diabola thinlung a ni, Babulon khaw ropui i din tak hi tih min pek thuah kha, kha kha ni ta a. Tichuan kan Pathian chuanin heti hian a ti a, Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng a tih kha min ziah tir dan hi a ni ka tih kha. Ni, chuvang chuan tuna Diabola faduat nih kan lo thlan zia, kan ramin kan thinlung chu a lo Diabol Setan lutuk tawh zia te, Babulon khaw ropui kan lo din ta daih mai te, khang zawng zawng a kha ni ta a. Nasa khawp mai ngun takin min lo ngaihthlak sak ta ulangin, kan Pathian chuanin heti hian a ti a, nang Kristian inti, i kawng zawh lai hi chhut ngun rawh, nawhchizuar lalram chu nang hi i ni e. I zalenna te kha khawiah nge a awm tak? Engati nge thim zinga i ṭhut reng a, thim ata i chhuah duh loh? Thimin chatuanin a khuh reng a che, i rorelna te chu a va tenawm tak em! Milem bia tiin i sawisel maw? Milem betu chu tunge ni? Milem betu tia midangte sawiseltu hi tunge maw i nih le? Khawi aṭanga lo chhuak nge i nih? I chhuahna hmun i hria em? Midangte sawiseltu, a unau sawiseltu, hnam dangte sawiseltu, i kalkawng i zawh lai reng hi ṭha hle, fel hle, dik hle a i ngai a ni maw? Milem betu chung chu a pik e. Milem betu chu i hre duh em? Nang Kristian inti ngei hi i ni e, milem betu chu, a rawn ti ta chat chat mai a ni. I unau i sawisel a, midangte leh hnam dangte i sawisel a, ram thim ka vei a ni i ti a, ram thim chu khawiah nge a awm? Pathian hre duh lotu chu tunge ni? Kristian inti nang ngei hi i ni e. I nuna sual awm reng i tih nun zawk avangin thil ṭha reng reng i hua, i do va. Pathian duh dan pawh maw, thuhmunpui ngai lo, hmangaih rawh tia hril nawn ngai fo maw, kan tisa, kan thinlung lei lam chhuak rilru hei ngei hi a ni. Kha ngei kha, kha i rilru kha ni ram thim chu, chu chu kan Pathianina min rawn tih a ni ta a. Min hmu chiang, min hre chiang em em mai a, hmangaih rawh u tia hril nawn ngai fo mai kha kha a ni a. Mahse, chuti chung pawh chuan kan inhmangaih thei chuang miah lo va. Chu chu nia, sakhaw dangte saw i khawngaihna dawn tir i tum ṭhin a. Nimahsela, sakhaw dang tia i hmuhsit ṭhinte leh i unaute ngeiin Pathian ram an luh khalh tawh che. Nang milem betu, engtiang fakaua ṭhaa inngai nge maw i nih chu le? Hmangaihtu tur zawng chawp mi, mi ṭhate chauh ngaina mi, mi hausate ittu leh faktu ngaithla rawh, i ram hi ramsakawlh hnenah pe ta che, an tia. Ramsakawlh hnenah i pek loh avangin i ram chu i tiral ṭia, tenawmna khurpuiah i hnuk lut a. Babulon khaw ropui i din tak hi i milem biak avangin retheiten ei tur an nei ta lo va, thuam ṭha an nei lo va, thlen in tur pawh an vai zo ta a nih hi. Ram tenawm Diabola ram chu i chawisang a, thu mai mai i ngaithla a, i fak a, ka thu erawh i do ta thung. Diabola faduat nih i thlang ta zawk a, dik taka thil tih i duh lo va, dik lo takin, duham takin ro i rel ta zawk a. I thinlung chu Babulon a ni, i ram chu nawhchizuar ram a ni, a rawn ti ta hmak hmak mai a. Ka Pa hming chhalin thu i sawi ṭhin a, ka hming chhalin thil i ti ṭhin. Pathian thu ngaithla ang u tiin mite i sawm ṭhin a, boralnaa i hruai luh tak hi Kristian ngaithla rawh. In biak inte chu duhamna leh milem biaknain in tikhat zo ta. Ka thutak erawh in do a, keimahah in kal duh lo a, in thu thuin in kal ta zawk a. Dik leh fel ṭhain in inngai a, in ṭawngṭaina chu keimah aiin in chawisang a. In mamawh engkim hi keima pek vek che u a ni asin. In tan rum sawi rual lovin ka ṭawngṭai sak che u a, ka duhzawng in tihna turin ka tan ka ṭawngṭai ṭhin. Chu ka ṭawngṭaina chu nangni hi, nangmahni hian chhang ta che u. Ka duhzawng ti ula, ka thupek che u zawmin ka thu ang zelin nun hman chu ṭawngṭaina hlawhtling a ni zawk asin, a rawn ti ta zel mai a ni. Ka ṭawngṭaina avangin ka ṭawngṭaina chhanin a awm i ti maw? Ka pek che a, i lawm lo va, nangmah ngeiin i dil avanga dil chhuaka i inngai a, i dil avanga hmu i ni si lo. I mamawh chu i Pa vana mi hian ka hre vek a ni, i dil hma hauh pawhin ka chhang tawh che, ka pe daih tawh che a ni tia. Nangma ngen vang a ni lo, i ngaihtuahna engkim i hriat phak loh thlengin a ni ka pek che ni, a rawn ti ni. Keima aṭangin engkim hi a chhuak vek a ni. I dil avangin i hmu hek lo, ka rorelnaah i tel ve lo. Kraws-a mi zawng zawng tana thilhlan pakhat ka nihna hi engatinge i rin mai loh? Engatinge a hranin i inthawi a, i inthawina thilhlan, i ṭawngṭaina te, i thilpek te leh sum te a Pa tihlawm i lo tum cheu ni? I thilpekah lawmna maw ka nei si lo va, a ti ni. Keimah hi dan anchhe kengtu leh tibotu ka ni asin, keimah engatinge in awm loh? In thu thuin in awm a, in rorelna te chu tenawm tak a ni, kei min do a. In tana ka thihna te chu in ring lo va, inthawina thilhlan te chu in bang si lo a. Intihnatna hmuna in sa seh tur zawngin in vak reng a. Chinghnia leh sakeibaknei awm dun rial rial ram chu in rap bet a. Kawlh takin ro in rel a, a ti ni. Hetah hianin Zoram sawrkar maw khatiang lo ding tawh te, rorelna te kha a rawn ti nasa khawp mai a, vaukhanna tel nghal vek a ni. Mimal a ni bawk a, chuan kohhranah pawh a ni a, chhungkua, NGO, sawrkar maw khatiang a lu ber a thleng khan mi fai vek a. I rorelna te chu Babulon rorelna niin tenawm takin nawhchizuarin i awm ta, a rawn ti ni. Aw Babulon khaw ropui, i mi ngaihna uaiin maw chu chu mi tam tak te i intir a, i hrai rui avangin i ropuina te zawng zawng a la boral vek ang a, i ram chu a la ro vang. Diabola ram chu i din a, i chawisang a, ka hming chhalin thu i sawi a, tenawmna zawng zawng i inbel a. Dik takin ro i rel duh lo va, i awmphaw atan tenawm tak leh bawlhhlawh tak i hmang ta, ka hming i tichhia a, ka ropuina leh ka silhfen zawng zawng nangin mi hlihsak ta. Nangmah i inbel vek a, inbel vek pawh i tum a. Ropuina i duh a, Lalpa chu ropui rawh se, fakin awm rawh se, chawimawiin awm rawh se, i ti ṭhin, mi tiropui lo va, mi fak lo va, mi chawimawi hek lo. In faka in tihropuia in chawimawi chu Diabola a ni zawk, ka hming i sawi a, i chawimawi ṭhin. Nimahsela i thinlung chu bumtu a ni. I dawt sawina ngei chuan mi zawng zawng i bum a, chawimawi i duh a, ti ṭha min ti rawh se tihna thinlung i pai reng a, ropui i duh a, fak i duh a, chawimawi i duh a, ka ropuina zawng zawng mi laksak ta a, bumna leh dik loh taka ro i rel tak avangin, nimahsela he i ropuina te hi keimah aṭanga maw i neih te an ni si lo va. Babulon ka silhfen ang inbelin ro i rel a, nimahsela heng te hi Diabola aṭanga i neih te vek an ni zawk, ka ramah hetiang hi a awm ve lo, a ti ni. Kristian, ngaithla rawh, ka retheih laiin sin tur mi pe lo va, ei tur ka neih loh laiin ei tur mi pe hek lo. Thlen in tur ka neih loh laiin i inah thleng turin mi hruai lut hek lo. Ei nei te tan ei tur i pe a, rethei pachhia tan hmuhsitna pein an neih zawng zawng i laksak ta zawk a. Mi hausa te chungah ni angin i eng a, rethei te chungah thlipui angin i tleh a, an chungah ruah leh rial te surtirin i tlaktir leh si. I nihna i hming bum hmang tak leh tenawm tak hi unau te endawng nan i hmang ṭhin. Babulon inti ropui. I tana ka thawh zawng zawng te, ka nihna te, khawvela ka lo kal chhan te, nangin engmah lovah i chantir ta a. Milem betu i ram hi ka ram a ni lo. Ka rama intihnatna te, eiruk te, maw khang te thihna te, chungte chuanin hmun an chang lo ang bawkin an awm ve lo a ni, a ti a ni. A nih leh i sakruang i nihna hi tu ruata awm nge, tuin nge din che, khawi aṭanga lo piang chhuak nge i nih? Enge leilunga ka din chhan che i hria em? I hre si lo. Hria i inti a, hria i intih avangin i hriatna zawng zawng hi i hring hriatna, Diabola hriatna vek a ni, a ti ni. Ka thutak chu i hua a, i do tlat a ni, Babulon i kulhpui chu tichim rawh. Biak in ṭha lo nawhchizuar ram i din hi tichhiain sa ṭha ang che. Ka biak inah ngei hian ro ka rel ang, ka rel reng bawk, ka biak in erawh chu Diabola khawih chhiat theih a ni lo. Leia lal te u, ngaithla rawh u, ka biak in chu inchei nan leh inthawi nan maw, intihmawi nan, sumdawn nan, inbumna inah in siam tak hi. Intihmawi tum te u, ngaithla rawh u. Pathian biak in in sak te chu in chhuang hle maw, rethei te sum in laksak te, in eiruk aṭang te, in hlepruk aṭang te in biak in chu in sa a, mawi in tih angin in chei a, a chhungah in lut a, ei tur ṭha a awm si lo, in ṭawngṭai a, a huhova awm te in ngaina a, kei chu engkim tihsaktu tur che u in leh, in hmahruaia in hnena awm renga venghim reng tur che u in in dil ṭhin. Kei Lalpa engkim siamtu hi Lal leh Chhandamtua min pawm chhung in buai ṭhin bawk. Kei zawngin ka fa duat taka ka pawm che u hi tih in rin loh avangin chhandamna chu a awmin a awm lo a ni lo. Mi pawm lo mah ula ka chhandam vek tawh che u a, ka tan ka duh zawng ka ti ṭhin. Nangni pawhin ka duh zawng leh ka lawm zawng in tih hi ka lawmman chu a ni bawk a. Nangni zawngin in dil a, in dil dik si lo, in dil te chu hmu tawhah in inruat duh lo va. Tlanna leh thlamuanna maw? In hmu phak lo, Thlarau Thianghlim pawh in duh hek lo. In chei nan ka hming in lam ṭhin. In biak inah in kal khawm a, ka hming lam ri chung siin ka thu ang tak ni si, ka thu ang tak ni siin thu lem chu in din a, in sawi ta chiam chiam a, in zir chawp a, in chhinchhiah a, ka mite chu in thu lemah in hruai bo zo ta a, ka nihna leh he khawvela ka lo kal chhan te, in tan thilhlan pakhat ka nihna te engmah lovah in chantir ta, in biak inah ka hming in ti zahawm lo va, in ti mualpho ta. Lalpa, Lalpa ti rengin ka duh zawng in ti lo va, ka sumdawnna inah, ka tih kha ka tih sual a nia, sumdawnna inah maw, in siam tak hi. Ram tenawm fate u, in Pathian thusawi tur te, in fak hla sak tur te sumin in lei tak hi, ka thu reng in hril lo va, ka hla reng in sa hek lo, in fak nin loh chu Diabola a ni zawk. Zoram, i pindan chhungah sualna nen ro i rel a, i unauin ei tur a dil che a, i hnenah kut dawhin a ṭanpuina a dil ṭhin ni mah sela, i ṭanpuina a dil ṭhin ni mah sela, nangin i unau chu i sawisel a, i ngaihsak a, a thil dil che i pe phal lo va, nangmah ang taka mi intilian te, a chuang liam nei te chu i duhsakin i pe ta zawk a, duhsak bik neiin ro i rel sak a, i thinlung chu rul tur hlauhawm tak a ni. Ka thudik i hnawl tlat avangin i ram leh i khawpui ka la hrem ang. Bible chu i chhiar a, i en ṭhin, ka thutak erawh hriatna thinlung bengin i hre si lo, i tisa ngaihruatnain i kalpui ta zawk a. I tana ka tuarsakna che pawh mi rin loh avangin thimah i la ṭhut luih reng avangin, i tan Kross-a ka tuarna te i ring lo va, i ram chu milem biaknain i ti khat zo ta. Babulon khaw ropui tak i din ta zawk a, pianthar awmzia hre lovin i piangthar tur a ni tih i inzirtir a, i pianna ngei kei hi mi hre duh si lo, keimahah i kal lo va, i awm hek lo. A hranin pianthar nawn leh i tum a, vawi tam tak Kross-a mi kheng beh ta, vawi engzat nge mi khen beh i tum? Tih te maw, khatiang khan min rawn pe a, chuan, vawi khat ka tuarsakna che chu engmah lovah i chantir ta, engah mah mi ngai lo va, mi ring hek lo. I mi rin loh avangin i ram chu tih rauh a ni ang a, i ram chu a la tlu chhia ang, i thu i thlan zawk avangin. Zan pawh a ral a, khua pawh a var tawh, zan tiraltu ka ni a, khua tivartu pawh ka ni. Hriatna tura beng neiin mi hria ula, a ngaihna pawh hre rawh u. In in sak te in sak ṭhat loh em avangin a tlu chhe leh ṭhin, ngaithla rawh. Leia lal, ngaithla rawh. Piangthar turin i inzirtir a, in thla a muang chuang reng reng lo. Keimahah in awm loh avangin leh mi rin loh avangin Diabola thu chu in ring ta zawk a. Kristian, Thlarau Thianghlim dilin i ṭawngṭai ṭhin, dil tawh suh, nangmahah a awm reng. Milem i biak ṭhin avangin maw, chu chu i hre si lo. Ka thlarau a chau i ti leh ṭhin a ni. Thlarau chau thei ka pe lo che. Thlarau a chau ngai lo, thlarauin harhna a mamawh lo va, hrem tur pawh a nei lo, a awm hek lo. Tho la, i tisa hriatna zawng zawng, Diabola silhfen i inbel zawng zawng, i thinlung rul tura khat chu paih boin, mei mit thei lovah kan raltir rawh. Ka biak in thianghlimah maw dik takin ro rel ang che. I milem biak te bang la, keimahah awm rawh, i awm loh erawh chuan i thiang, tiin Lalpa thuchhuak a ni. Kristian inti, ngaithla rawh, dik taka thil tih leh rorel chu i do a, i ti duh hek lo. Fakdertu i lawm a, i awm dan hi ka mithmuhin tenawm tak a ni. Midangte mithmuhin fel leh ṭhaah i inngai a, retheite chungah hmuhsitna i lantir ta. Rilṭama thi mai turin ro i rel sak a, an neih chhun pawh i laksak a, i chhuh luih zawh sak tak hi. Mi fel taka i indah avangin sual tenawm tak, boralna kengtu i ni si. I sim loh chuan i thi ang. Ka thu i hria, i chhiar a, a ngaihna reng i hre si lo. Ka thu i hre duh lo va, ka mite i ngaihsak a, i tiduhdah a, i zirtir a, i zirtirnaah Diabola rorel chu a lang ta. I kawng zawh dik lo hi dikah i ngai a, kei mi deu a, ka hming i ti mualphoin i ti chhia a, ka ropuina te chu engah mah i ngai lo va, mi hlihthlak sak ta. Zawlnei der, ngaithla rawh, ropui i duh a, ti ṭha i inti a, fakna ri i ngaisang a, keimah aṭanga chhuak rorel dikna ten dik lo taka i rorelna te, fel lo taka i rorelna te chu a ti mualpho ta. Keimah aṭanga rorel dikna te chuan i nihna dik tak a hai lang ta. Mahni hmasial takin i unaute i chawimawi ṭhin a, a let i beisei ṭhin. A pung awmin sum i puktir ṭhin a, i chungah lawmna ka nei si lo a, miliante chungah i hmangaihna i lantir leh si, mi duham nun i chan ta. Milem betu tenawmna zawng zawng i inbel a, vanram chanchin i zirtir a, i hril ṭhin. Vanram awmna pawh hre loin hremhmun i sawi chamchi a, mite i sawi ṭhaih a, hremhmun awmna pawh chu i hre chuang hek lo a. Thil sual titu, ka chhinchhiah tlat a che, i sim loh chuan sual man chu thihna a ni tih i hre si, i boral ngei ang tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Babulon ngaithla rawh, he ram hi ram sakawlh hnena i pek loh avangin Diabola zirtirnain i ram i kaihruai a, i ramah hremna ka thlentir dawn a ni. I sualnain Lalpa beng a thleng ta, i ram chu a la tlu chhia ang a, i tan engkim a la ro vek ang tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Mi vervek te u, mite in rawk a, an neih zawng zawng in laksak tak vek hi midang mithmuhin ṭha leh fel em ema langin awm mah ula, kei engkim siamtu leh a dintu che u hi mi bum ngai lovang. I thil tih, i rorel dik lo, i eiruk, i sual zawng zawng hmu vektu che ka ni. I thil tih rah chu nang ngeiin i seng dawn tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Beng nei chuan hre rawh se, sim duh chu sim rawh se, mit nei chuan hmu rawh se, tenawmna silhfen zawng zawng hlihthlak a nih loh chuan Babulon ka hrem dawn che. Ka chhinchhiah tlat a che, i unaute leh i zirtirten hre lo che mahsela, kei a dintu che, mihringa siamtu che hian ka hre chiang a che. I sim lo chuan sual nei rengin i thi ang. Diabola fate u, chatuan hremna chu nangmahniah a awm reng. Setana chu hneh a ni tih in hria e. Mi thianghlimte riahhmun leh khaw duhawm tak chu an hual ta a. Tin, van aṭangin mei a lo tla a, anni chu a kang ral ta a. Tin, anmahni bumtu Diabola chu sakawlh leh zawlnei der awmna mei leh kat dilah chuan an paih ta a. Tichuan a chhun a zana nghaisakin an awm tih in hria e. Maw, a chhun a zana nghaisaka awmin an awm ang tih pawh kha in hria e, a ti a ni. Zawlnei der chu tunge ni, nang hi i ni? Diabola sakawlh rorelna chawi sangin Diabola ram in din a, zawlnei derin in awm ta. Mi tam tak te, mi thianghlim te, khaw duhawm chu in hual ta, nunna thing chunga an thuneihna te in do a, kawngka an luhna in dal ṭhin. Nangni hi pawn khaw thima roreltu te chu chu in ni a, pawnah chuan ui te, dawi thiam te, inngaih ching te, tualthat te, milem bia te, dawt ngaina leh dawt hmang apiang te chu an awm. Pawn khaw thima in awm avangin dawt in ngaina a, dik takin ro in rel duh lova, bumna te, ruihna te, hleprukna te, eirukna te, inngaihchinna leh milem biain in ram in kaihruai a, ka mithmuhin thil ṭha lo tinreng leh tenawm zawng zawng in tih avangin in chan tur chu mei leh kata kang dil a ni ang. I chungah thih hnihnain ro a rel ang. Chu rorel chu a lo thlen lohna turin inchhunga awmte chu lo chhuak ula, pawn khaw thima awmte pawh inchhung kawngkaah chuan lut rawh u. Dik takin, rinawm takin, fel takin, hmangaih takin rorel ula. Sakawr var chunga chuangin lal lo kawng chu kian hek suh u. Ka mite ni turin keimahah hian kal rawh u tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Tikhan min han au leh lawm lawm ta a ni. Tuna kan ram roreltu thar, hengte hi Pathian hmanrua an ni tih kha kan hriat tel a ngai a. Rorelna cheltu hmasa te, tihian a rawn vau khan a nasa em a, hemi ang hian kan roreltu thar te an awm chuan kan ram hi tihboral a ni dawn. Chuvang chuan roreltu te an pawimawh em em mai a ni. Milem betu, mahni unau pawh hmangaih thei lo, thima i ṭhut luih reng avangin thimin i mit te, i beng te, i hriatna zawng zawng te a tihdel sak che a, thimah i vak i vak a, kalna dik i hre si lo. I vah velnaah chuan i hmuh hmuh a remchang apiang i man a, i ei a, i inti lian a, i inti ropui a. Lal angin ro i rel a, mahni chaw pawh duh tawk lovin i unau chaw i benthlak sak lui a, ui te, sihal te, chinghnia te pein i eitir ta zawk a. I unau chu duh tawkin i nghaisa a, tan inah i khung lui a, sual ka do a ni i ti a. Khawiah nge sual chu a awm? A khawi hi nge ni sual chu i do, i hria em? Sual do lovin keimah min do a ni. I lal tiang i lek a, thisen i chhuah a, thang i kam a, i thang kamah mi tam tak i awk lui a, a veng turin mi tam tak i dah a. I thil tih chu thil ṭha tak ti ang maiin i hlimpui a, i unau i nghaisaknaah chuan ti ṭha i inti a, sual chu do ṭha hlein i inngai a. Kristian inti ngaithla rawh, Zoram ngaithla rawh. Sual do tia i hriamhrei chelek hi i hre chiang em? Sual chu do lovin kei mi do a ni tih i hria em? Sual chu khawiah nge a awm? Mihring ka siamin sual khawiah nge a awm? Mihring ka siam hma daih aṭangin sual pawh ka awmtir tawh a ni. Mihring tan chu thil chu siam leh ruahsa vek a ni tawh a, sual chu a hranin a awm lo a, mihring ka dinin sual pawh ka dah nghal a ni. Chu sual chu a tak, vervek tak, mahni hmasial tak, chapo tak a ni. Sual mihringa awm reng chu i ṭanpui ta zawk a, i ti nung ta a, mi zawng zawng i do a. Kei pawh min do ta si a, sual ka do i ti a, nangmaha awm sual chu i do duh lo a. I unau thil ti sual chu i va hmu ta zawk a, nang chu fel leh ṭhain i inngai a. I unau sualna i do danah chuan Diabola fa i nihna leh Diabola hmanrua i hmang chhuak ta. I unau sualna hmu inti siin, a aia nasa zawk sualna lal tiang lekin i hrem ta a. Amah aiin i sualna a nasa zawk asin. I unau chu hmangaihnain rorel sak ta che. Sual i do si chuan midangte en hmasa lo la, nangma sual nung awm reng, thil ṭha lo tih châk tirtu che, thil ṭha i tih duh pawh tih ṭhat tir lo maw? Tih tir leh ṭhintu che, tih ṭhat lo tirtu che kha, kha i ram thim i do tura chu a ni a ti a ni. I mita bawlhhlawh awm la chhuak hmasa lovin, i unau mita bawlhhlawh awm tak lak chhuah i tum, i hmuh fiah theih loh avangin, i hmuh ṭhat theih loh avangin i unau mit chu i tihchhiat sak ta a, a ti a. Tichuanin hei, mita bawlhhlawh awm maw? Kha kha la chhuak hmasa lova, midang mita bawlhhlawh lak chhuah tum phet kha kha, Bible-ah pawh khatiang khanin min lo hrilh a, khatiang zul zui khanin. Chuvang chuan Pathian thu lo thlenga hi a kawppui a awm ang leh a nemnghehna khan Bible-ah khan lo awm ve zel mai a ni. Zoram ngaithla rawh. Kristian inti ngaithla rawh, Babulon ngaithla rawh, Diabola aṭanga i hming nihna leh kohna te chu a va tenawm em! I ram chu Pathian thua harhna tiin i hmang hnem ta hle mai. Hun leh ni chhiartu chu i Pathian hriatna aṭangin an liam zel a. Vawiin ni thlengin i zirtir, i ramin eng nge rah chhuah duhawm a neih em? Bible chu i ṭanchhan a, ka thu hriattirtu a ni. Nunna nei tur erawh chuan ka hnenah in lo kal duh hauh lo. Thim thil tih chu in thupui ber a ni thung. Kei hi eng ka ni, keimaha kal chu eng a ni. Keimaha kal lo chu thim a ni. Kristian, eng thuama inthuamin Pathian thu i hril ṭhin a, i eng chu a rei lo hle. Thimin a khuh reng che avangin i eng chu a eng rei si lo. I tisa ngainat zawng leh duh danin ka thu i kalpui a, ka hming sawiin i intihlim ṭhin a, ka thu te i sawi ṭhin. A huhova awm khawm te i ngaina a, hlim tak angin i lang a, i hlim der si lo a, a ti ta zel mai a ni. Kan Pathian hian kan ram Kristian nihna hi rawn phawrh a, hmun, engkim hmutu a ni bawk a, a rawn tina, a rawn inpuang ka ti ang. Tisa zawngin a ti ve thei vek asin, nimahsela chu hlimna chu keimah aṭanga chhuak a ni si lo, Diabola, Diabola siamsak in ni zawk, ka beramte chuan ka aw an hre ṭhin asin, a ti. Zoram ngaithla rawh, nau i vei a, nausen chu i hring chhuak a, a mit del sain i hring nghal a, a mit del lo pawh i tih del lui sak a, kalkawng dik hmu thei lovin i siam ta, khuar khuruma i tlak lui tir a, i tlak luhpui bawk a. Ngaithla rawh, thlarau sual ve reng reng lo, sualin a tih buai ve phak loh hi sualin i hmu a, thil i tih sual tir a, sual tak titu-ah i puh lui a, a sual zawk i tisa thinlung sual khawih ṭhin zawk chu hrem lovin, chatuana mi nung reng thlarau keimah aṭanga chhuak ka thlarau ngei chu ka chatuan hremhmun maw? Thlarau ngei kha chatuan hremhmun tiin i sawi chamchi-ah chuan tlak lui tir i tum tlat ṭhin a nih hi a ti. A tir ata dan ka siam mihringte dodaltu chu chatuana hremna awm tawh lo turin hremhmun dik tak chatuan hremna kraws-ah chuan ka kang ral tir tawh a ni, ka ti bo tawh asin. I hremhmun sawi hi khawiah nge a awm min hrilh rawh. Hetiang hremhmun hi ka siam reng reng em ni? I tisa taksa thi thei mah ka hmangaih a nih chuan i thlarau thi thei lo chu ka hmangaih lo i ring em ni? I thinlung ang thinlung ka nei em ni? Mihring thinlung ang lek nei turin mi ngai em ni? Nang hian thinlung pawh i nei lo, engmah i nei lo. Ka hmaah saruak vek i ni asin. Keimah leh keimah vangin engkim hi a awmin a awm lo ṭhin lo em ni? Engkim a chhiain a ṭha bawk ṭhin. I zirtirna tenawm tak maw? I zirtirna te pawh hi a tenawm hle mai. Thlarau hrem tur ka pe lo che a, thlarau chu keimaha mi ngei hi a ni a. Thlarau chu ka ni a, thlaraute Pathian chu ka ni bawk a, tih te a tam khawp mai a. I tisa taksa thi thei mah ka hmangaih chuan a tih lai te ropui ka ti. Kristian ngaithla rawh, a ring apiang chhandam an ni ang tiin i zirtir a, a ring apiang chhandam an nih dawn si chuan rilru lama rualbanlote, ring ve thei hauh lote chuan an dam chhung hun hrehawm taka an hman bakah an chan chu hremhmun a ni dawn asin. Piang lo law law se an tan a ṭha zawk tur a ni, tih te kha kha a rawn ti ta bawk a. Babulon ngaithla rawh, piangsualte i tiduhdah a, an chan tawk tiin i ke bulah i khawngaihna dilin an kun asin. Nimahsela nangin rilṭama a thih loh nan i ṭanpuina a ngen ṭhin. Aw, nimahsela, aw, kha kha ṭanpuina a rawn ngen ṭhin a, nimahsela nangin engah mah i ngai lo a, diriam, na leh zak takin fahrah leh chhawngin kut ruakin i awm tir a, belh tur nei lovin i in aṭangin i hnawt chhuak ta a. Piangsuala i hmuh te hi ka ropuina tilangtu an ni asin. Piangsual tiin i hmusit maw? Ka lakah nang hi piangsual dik tak chu i ni. Piangsual tia i hnawl ten Pathian ram an luh khalh tawh che a ni a ti a ni. Nang bum hmang tak, bum tur zawngin zan thim hnuai i vak reng a. Mite i ruka i man khawm a, midang ka vei i la ti maw? I ram hi thim chhah takin a tuam a ni tih i hre si lo. Ka hnenah lawmthu i sawi ṭhin. I lawmthu sawi chu ka dan ni lovin tisa dana a ni zawk si a. Mi hmangaihtu chuan ka thupek te a zawm ṭhin. Inchawimawi tawn lawm te u, kei mi chawimawi si lo, nangni in inchawimawi a, a nei te, hausa te, a lar te, ei ru te, hlep ru te chu in duhsak a, in chawimawi a. Rethei te in chawimawi lova, in duh lova chu sira in hnawl ṭhin a. In duh chauh in la, in ei a, in intipuar ta a. Rethei pachhia ka nih avangin ka retheihna te chu in chawimawi lova, in rap chhe ta. Ka retheiin ei tur mi pe lova, thuam ṭha ka nei lovin mi thuam hek lo. Thlen in tur ka nei lovin i ina thleng turin mi hruai lut hek lo. Dik lo taka lal tiang leka roreltu ngaithla rawh. I tawlailirah te ka hming chu i tar a, cheimawi nan maw, i tawlailir a tih hi lirthei motor a sawina a nia aw. Cheimawina atan i ziak a, ka zara i neih a ni si lo. Dik lo taka i ei ruk, rethei te ei tur an ei lai i laksakna te, dik lo taka i hlep ruk aṭang tia, i hlep rukna aṭang ngeia i neih ngei chu ka hming timualphotuah hmangin i chawimawi a maw? A dik heng te pawh hi rawngbawlna ah khanin ka sawi lang lo thei ta lo a, kan Pathianin min sawi tir a. Chuvang chuan Kristian ngaithla rawh maw? Kristian, i rorelna hi paih rawh. Ka lal tiang aṭanga tiang chawr chhuak dik taka rorel ṭhin, hmangaihna tiangin rorel la, sakawr var chunga chuangin lal lo kawng chu kian hek suh ang che. Dik taka ro i rel a, fel taka ro i rel a, hmangaihna ro i rel chuan malsawmna keimah ngei ni, ka ta ngei hi ka pe ang che. I ta a ni tawh ang. Ka fate ni turin thim aṭangin engah lo chhuak ula, thima in thil tih te chu paih bovin eng thuamin inthuam tawh rawh u. In eng chu kei hi ka ni tih in hria ang. Chuti lo zawng in sualna te in kalsan lova, in tih nun renga in din chhuahpui a, sual ro in rel tir a nih chuan sual man chu thihna a ni tih in hria e. Sim duh chuan sim rawh se, hmu duh, hmuhna tura mit nei chuan hmu rawh se, hriatna tur leh hmuhna tur nei i ni. I hmuh leh i hriat angin a ngaihna pawh hre rawh. Kalna tur, maw, kalna tur ke pawh nei i ni. Kawng ṭha chu i hria, i hriat angin, kawng ṭha chu i hria, i hriat angin kawng ṭha chuan kal rawh a ti ni. Maw, chuanin kawng ṭhaah kal rawh tih hi Lalpa thuchhuak a ni a, tin a tawp lam te kan ti tawp hnai mai ang a, nangni ram roreltu leh hruaitute'n awm teh u a tih te hi kan hruaitu hmasa te rawn vau khan a khan i fai vek ka ni. Ka thu hriat tir che u, in hriat dik loh avangin in pa Diabola chuan ka thu chu a ni lo leh a dik lovin a thlen tir ta zawk si a. In pa Diabola rorelna chu in chawi sang ta. Ram roreltu ngaithla rawh, engati nge i unauin chhang pek maw, ei tur a dil che a lung i pek tak ni? Sangha a dil che a rul i pek tak mai ni, i chung a va pik em. I rorelna lal tiang, Diabola lal tiang, tualthat hmang tak chu i lek a, i unau pawh i pe a, mi tam tak thisen i chhuah ta, hnam leh hnam i indo tir a. He indona hi ka duh zawng a ni lo, he indona hi ka sawi ngai lo. He khawvelah hian rem thu leng rawh se tih a nih laiin rem lohna thu i len tir ta zawk a. He khawvela do len tir tura lo kal ka ni. Chu indona chu mihring leh mihring, unau leh unau, hnam leh hnam indona a ni si lo. He indona hi Diabola hmanrua neitu chhinchhiahna a ni. Mihring thinlung ni lovin mahni leh mahni thinlung indona a ni ka sawi zawk ni. Aw. Zoram ngaithla rawh, i thil tih hi ka chhinchhiah tlat a ni, ka hrem dawn che. I unauin chhangper a dil che a, chhang chu pe ta che. Engati nge lung i pek ni? Sangha a dil che a, sangha chu pe ta che. Engati nge rul i pek tak ni? Nang Kristian inti i hun ruk number chu i din chhuahpui a, ro i rel a. I rorel thawm chu tui luang ri hum hum ang a ni a. Sakawlh leh a lem chibai buktute u, in chalah chuan Diabola sakawlh chhinchhiahna chu a lang ta si a, ka mithmuhin a va tenawm tak em. I chala chhinchhiahna lo lang chhuak chuan kei engkim siamtu chu mi do ta si a, in ṭawngṭaia in tisa chu amah leh amah in ti phur chap a. Lalpa, kan sualna min ngaidam rawh in ti ṭhin. In thinlung chhungril chu rul tur hlauhawm tak leh mi seh hmang tak a ni zo ta si a. Ka hnenah in thuchham te chu, kei Lalpa engkim siamtu, ka thinurna chu in cho thla ta zawk si a. Lalpa tiin mi ava ka duh zawng in ti si lo, in ṭawngṭaia a riin in tisa hmuin a sawi ṭhin. Kei zawng in ring takin au rawh u, a ring thei ang berin ṭawngṭai rawh u ka ti che u a. Nangnin a riin a lawm kan ṭawngṭai ṭhin in ti maw? Ka mit hmuh leh beng hriata a riin in ṭawngṭai lo va, in pa Diabola in fak a ni zawk. Keimah a ṭawngṭai chu a nunah a lang chhuak zawk ṭhin a ni. A ṭawngṭaina chu thil tiha a tisain a lan chhuah tir a. A riin ring takin a ṭawngṭai a ni zawk a ni. Ka maiin a sawi lo va, a tisa engkim mai, a thinlung zawng zawng kei chu mi hmangaih si a. A tisain ṭawngṭai chu a lan chhuah tir zawk a ni. Ka thu anga min hmangtute maw? Ka thu anga min hmangaihtu, min hmangtute leh ka thupekte hria a zawm apiang chu ṭawngṭaina hlawhtling leh ring taka ṭawngṭai ṭhin chu a ni. In tan ka ṭawngṭai lo va, ka tan ka ṭawngṭai ṭhin. In tan a ṭha turin ka ṭawngṭaina chu nangnin chhang rawh u, a rawn ti ta zel mai ni. Heti hi a hrethiam thei tur Lalpan tikhan inhriatna a pe zel ang a. Kan ti tawp hnai rih lawk ang a. Ngaihthlak a hrehawm mai thei tikhan ka rawn sawi zawm pur pur mai bawk si a. Hetah ram roreltu hmasate kawng lo zawh dik lo zawng zawng kha a rawn phawrh chhuak a, sim turin vaukhanna a rawn sawi bawk a. Chutah tuna kan ram roreltu tharteah hian chu dikna, dik taka rorel kha kha ti turin Lalpan a au bawk a ni. Ka lal tiang aṭangin tiang nge chawr chhuak dik taka rorel ṭhin hmangaihna tiangin rorel la a ti. Sakawr var chungah chuangin lal lo kawng chu kian hek suh ang che. Dik taka ro i rel a, fel taka ro i rel a, hmangaihna ro i rel chuan malsawmna keimah ngeiin ka ta ngei hi ka pe ang che, i ta a ni tawh ang, ka fate ni turin thim aṭangin engah lo chhuak ula, thima in thil tihte chu paih boin eng thuamin inthuam tawh rawh u. In eng chu kei hi ka ni tih in hria ang, tiin kan Pathian hianin tikhan vaukhanna min pek rualin tlan chhuahna tur maw, malsawmna kan chan theihna tura dik taka roreltute, hotute, khang te kha rel turin kan Pathian hianin hremna te, thihna te, kan ralna te a thlen lohna turin kan ram roreltute khatiang khanin kan Pathianin ti turin a rawn ti a ni a, a rawn ngen a ni a. Hei hi tunah hian kan ram roreltute mawhphurhna hi a nasa em em mai a, tin mipui lampang pawh hian hei hi kan hriat a, kan thlawp a ngai a, kan ram a dam theihna tur leh malsawmna kan chan theihna tur te, kan hriselna tur te, khang zawng zawngah khan a pawimawh em em a ni. Ram roreltute phun chiar, phun chiar lo ang u, lo phun mur mur lo ang u. Israel fate thlalera Mosia hmanga hruai an nih ang mai khan a phun tawk khan tam em em mai a, thlalera tluhlum pawl te pawh an tam a, khatiang khan sebawng no lim te an lo siam a, Pathian ang khan an lo bia a, khang te pawh. Mahni Lunglei lampangah meeting an neih ang chiah ringawt pawh khanin mi ṭhenkhat kha an lo phun nuaih nuaih mai a, Mosia ina Sinai tlanga dan maw sawm a han lak lai ang mai kha niin ka nunah hian a lang ṭhin a, chuvang chuan kan tana ṭha tur an rel a ni, kan ram tan leh kan hnam tan, kan ram chhung tana an rorel khang kha a ni enge ka hriat hauh lo khanin kan phun a, kan lo sawi chhe chiam chiam kha bansan ila. Tuna kan ram roreltu tharte hi Pathian min pek a ni tih hi hria ang u. Hriak thihna min neih tirah pawh khan, leh mahnia CM kan zuk hmuhah pawh khan Pathian ina a thu ngaithla a, rorel dan tur te, khatiang a kawng a zawh tur te ang kha min ziah tir a, min pek ang ang khanin tikhanin kan zuk kal a ni a, khang te pawh kha, kan tana ṭha tur vek a ni. Tunah hian kan Pathian hianin tikhan a sawi min hriat tir ang khan anmahniah pawh a ni tho tang a. Kan tana ṭha tur, kan ram din chhuahna tur, mipui tana ṭha tur ni bawk si. Kanaan ram luhna tak tak thuthlung a nih tawh avangin, chuvang chuanin chu Kanaan ram chhung maw indona khamiah khan a luahtu hmasate khang te kha thah chimit vek tur an ni ang khan, a luahtu hmasatena an lo tih, a ṭhen kan sawi ang khan phuai chhuah tur te, tih chhiat vek tur te khang zawng zawng kha a awm a. That chimit vek rawh a tih hunah khan tunah hianin thah chimit zel a ngai ta a ni. Thah chimit ngai kha chu kan ram sorkar hian a that chimit thuai thuai. Kan ram sorkarin that chimit ngai kha chu that chimit zel ang a, siam ṭhat ngai te, din thar ngai te, khang te kha a rawn ti zel ang a. Chuvang chuan nghak tawp mai ang u, Lalpa thil tih nghak tawp mai ang u, nakinah ka rawn chhunzawm leh dawn nia.